Militeri power or etebare fitibir maze Israel asé de 18 nombor takat ar Iran asé de 17 nombor takat. Iran uore asé militeri power or etebare Israel ottu bare. Ricin militeri ecen wali, ricin militeri ecen wali Israel or maze asé de 124,808 zon. Ar Iran or maze asé de ricin militeri ecen wali 1,388,133 zon. Ricin militeri ecen walir etebare Iran uore asé Israel ottu bare. Active militeri, active militeri Israel or maze asé de 173,000. Ar Iran or maze asé de active militeri 575,000. Iran uore asé active militeri etebare Israel ottu bare. Reserve militeri, reserve militeri Israel or maze asé de 465,000. Ar Iran or maze asé de reserve militeri 350,000. Israel uore asé reserve militeri etebare Iran ottu bare. Paramiliteri force, paramiliteri force Israel or maze asé de 8,000. Ar Iran or maze asé de paramiliteri force 90,000. Iran uore asé Israel ottu bare paramiliteri force or etebare. Militeri aircraft, militeri aircraft Israel or maze asé de 601 kán. Ar Iran or maze asé de militeri aircraft 541 kán. Israel uore asé militeri aircraft or etebare Iran ottu bare. Fighter fleet, fighter fleet Israel or maze asé de 241 kán. Ar Iran or maze asé de fighter fleet 196 kán. Israel uore asé fighter fleet or etebare Iran ottu bare. Attack aircraft, attack aircraft Israel or maze asé de 32 kán. Ar Iran or maze asé de attack aircraft 23 kán. Israel uore asé attack aircraft or etebare Iran ottu bare. Transport fleet, transport fleet Israel or maze asé de 15 kán. Ar Iran or maze asé de transport fleet 86 kán. Iran uore asé transport fleet or etebare Israel ottu bare. Trainer aircraft, trainer aircraft Israel or maze asé de 153 kán. Ar Iran or maze asé de trainer aircraft 94 kán. Israel uore asé trainer aircraft or etebare Iran ottu bare. Special mission aircraft, special mission aircraft Israel or maze asé de 23 kán. Ar Iran or maze asé de special mission aircraft no kán. Special mission aircraft or etebare Israel uore asé Iran ottu bare. Tanker fleet, tanker fleet Israel or maze asé de 11 kán. Ar Iran or maze asé de tanker fleet cát kán. Tanker fleet or etebare Israel uore asé Iran ottu bare. Helicopter fleet, helicopter fleet Israel or maze asé de 126 kán. Ar Iran or maze asé de helicopter fleet 126 kán. Helicopter fleet or etebare duni decor maze fuan fuan. Attack helicopter, attack helicopter Israel or maze asé de 48 kán. Ar Iran or maze asé de attack helicopter 12 kán. Israel uore asé attack helicopter or etebare Iran ottu bare. Combat tank, combat tank Israel or maze asé de 2,200. Ar Iran or maze asé de combat tank 4,071 kán. Iran uore asé combat tank or etebare Israel ottu bare. Armored fighting vehicles, armored fighting vehicle Israel or maze asé 56,290 kán. Ar Iran or maze asé de armored fighting vehicles 69,685 kán. Armored fighting vehicle or etebare Iran uore asé Israel ottu bare. Self propelled artillery, self propelled artillery Israel or maze asé de 650 kán. Ar Iran or maze asé de self propelled artillery 580 kán. Israel uore asé self propelled artillery r etebare Iran ottu bare. Towed artillery, towed artillery Israel or maze asé de 300. Ar Iran or maze asé de towed artillery 2,050 kán. Iran uore asé towed artillery r etebare Israel ottu bare. Rocket projectors, rocket projector Israel or maze asé de 300. Ar Iran or maze asé de rocket projector 1,085 kán. Iran uore asé rocket projector r etebare Israel ottu bare. Navy fleet, navy fleet Israel or maze asé de 67 kán. Ar Iran or maze asé de navy fleet 101 kán. Iran uore asé navy fleet or etebare Israel ottu bare. Submarine, submarine Israel or maze asé de fañs kán. Ar Iran or maze asé de submarine 19 kán. Iran uore asé submarine r etebare Israel ottu bare. Frigate, frigate Israel or maze nai. Ar Iran or maze asé de frigate cát kán. Iran uore asé frigate r etebare Israel ottu bare. Naval corvette, naval corvette Israel or maze asé de cát kán. Ar Iran or maze asé de naval corvette tin kán. Israel uore asé naval corvette r etebare Iran ottu bare. Offshore patrol vessels, offshore patrol vessel Iran or maze asé de 21 kán. Ar Israel or maze asé de offshore patrol vessel 45 kán. Israel uore asé offshore patrol vessel r etebare Iran ottu bare. Mine warfare fleet, mine warfare fleet Israel or maze nai. Ar Iran or maze asé de ek kán.